Iwe, open your Bible to 1 Peter. 1 Peter chapter 1. 1 Peter chapter 1. Iwe ita apasa, ren na verse, sipwe anneani na verse 15 and verse 16. Iwe sa mwet Sa mwet ngeni 2 Peter. Okay? 1 Peter chapter 1, verse 15 and 16. Era, nge oupwe pin non mettoch meinisin, minne oupwe pin non mettoch meinisin minne oua fori, usun chok Kot ewe mi korikemi a pin. Pun a mak non ekkewe taropwe mi pin, oupwe pin usun ngang ua pin. Wow. So you see, as a Christian, as emon noun Kot mi fin, Kot a finuk, Kot a kokkoruk, Kot a save-inuk non Christ Jesus. Iwe nupwen sia save non Christ Jesus, sipwe achocho ngeni ach sipwe manaueni ei manauen pin, pokiten Kot a fang ngenikich manau esemuch non Christ Jesus. Pokiten Kot a fang ngenikich ngunun we an epwe nonnom non kich. Iwe a otufichikich, anisikich, aiti ngenikich usun ach sipwe manaueni ei manauen pin, because we cannot do it by ourselves. Amen. Mwareiti Kot. You know, I noticed something. When I preach about manauen pin in the church, when I preach about manauen pin anywhere, ewe, it's like ese kon popular. Yeah. When the subject of living holy, ese kon popular ika aramas rese kon mochen repwe ausening ngeni ekkana sokkun message. Pun re chok mochen ausening ngeni sokkun message mi apwapwai netiper. Ewe sin, tell me a message about how God will bless me. Tell me a message about how God will help me financially. Tell me a message about how God will bless me in so many ways. Now we have to remember pwe the things that we have, ei feioch me ren Kot, ekkei mettoch, I don't want to tell people ei sokkun message ai upwe ureni ir, oupwe tonong non ei manau, oupwe tonong non ei manau, pun Kot epwe efeiochu ngenikemi pisekimi, Kot epwe efeiochu ngenikemi imwemi, Kot epwe efeiochu ngenikemi waami. If you do that kind of message to people, iwe, when they come and join you, usun nge their hope is on the wrong things. Ar na netiper na mi nom won mettoch mi mwan. Because first of all, ekkana blessings, ekkana mettoch, rese mano fan itom, but Christ e mano fan itom. Therefore, we preach Christ to them and how Christ changed someone and helped them to become holy, usun i a holy. Amen? Like, for example, I will not tell people, ou etto, oupwe tonong non ei manau, pun oupwe tongeni kuna manau esemuch. Ouse mwo sani kon, Bible a era pwe non nang iwe street of gold. I'm not gonna tell them that, because if I preach to them ena sokkun ititin kapas, ou etto, oupwe pwari, oupwe chiechi, oupwe tonong non ei manau, pun ika oua ma, iwe ina oupwe nom nang, nang wesesen era watte imwach, nang era wesesen anach iwe kon, si chok fetan won kon. If you preach to people like that, that is ese pung. Pwe ena street of gold ese mano fan itach. Ena imw mi watte non nang ese mano fan itach. Ewe ekkei mettoch Kot e pwonei nge sipwe angei, Jises era nge epwe niwinto pwe a amonata imwach non nenian. Iwe nge, we have to remember, we should not preach it that way. Sisap ewe sin mina aramas repwe etto non fan pokiten repwe angei imwer non nang. No, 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 no. Preach them the gospel. Fang ngenir ei porausen manau usun an Kraist mano fan asengesir. Iwe, repwe ekkesiwin ren na message, and then nupwen ra ekkesiwin ren na message, iwe sia ngenir ekkei kapasen ar repwe manaueni ekkei sokkun manau Kraist a mochen nge sipwe manaueni. Amen? Iwe ikkena ekkana mettoch sipwe nengeni ikenai me ren ekkei scripture. Era, oupwe pin non mettoch meinisin minne oua fori, usun chok Kot ewe mi korikemi a pin. A mak non ekkewe toropwe mi pin, oupwe pin usun ngang ua pin. Okay, so God is holy, and he wants his children, ekkei sia tonong non an Kot ei famini, sipwe pwan manaueni ei manau mi pin. Pwata? Pun Kot mi pin. Mi wor nouch, ika kich sia pupunu, a wor nouch semirit. Nge kich mi mochen sipwe pwan aiti ngenir mettoch mi murinno repwe fori, kich mi wor rech. For example, mi wor nei ruemon at, ngang mi sinei guitar, ngang mi sinei play keyboard. Ekis, esap pwe ir pwan ekkan mi wesen sineoch. Nge ena kukkun sinei mi wor rei, ngang mi mochen upwe pwan aiti ngenir pwe repwe pwan sinei, nge repwe fen watteno ar sinei. Pwata? Pwe ngang mi pwan pwapwaiti ekkana mettoch, iwe ngang mi pwan mochen upwe pwan ngenir. Iwe Kot, emon Kot mi pin, iwe a pwan mochen nge kich meinisin noun non Christ Jesus, sia adopted pokiten Christ, sipwe pwan pin usun i a pin. Amen. Praise the Lord. Mwareiti Kot. Okay. 2 Peter. Open your Bibles to 2 Peter chapter 3. Chapter 3. Let us start read verse 10. Sa poputa na verse 9. Verse 9, era ewe Samon esap mang ne apwonueta an pwon usun ekkoch ra ekieki. Pun a apasa songomang ngenikemi, pun esap mochen pwe emon epwe poutmwanino. Praise the Lord. So you see, Semach ei Kot, emon Kot mi umoumoch ngenikich, era ese mochen nge kich sipwe poutmwanino. If you want to know the will of God, ina ei Paipen e aiti ngenikich the will of God. Chommong aramas re mochen sinei netipen Kot. That's one of netipen Kot. Netipen Kot era, he does not want sipwe poutmwanino. Nge ien met e mochen, era nge a fen mochen. A fen mochen pwe meinisin repwe ekiek sefan. So you see, the will of God, he doesn't want nge noun aramas repwe poutmwanino, nge a fen mochen nge ir repwe ekiek sefan. Iwe ifa usun an aramas repwe tongeni ekiek sefan? Repwe rongorong ei porausen manau, ei gospel of Jesus Christ, usun an Jesus mano fan asengesich. Iwe a tongeni wor rer ewe ekiek sefan. Amen. Ina pwata mi auchea ach sipwe preach the gospel, ika share usun an Christ etti fonufan mano fan asengesich, and only through him sia tongeni ach sipwe nonnom ren Kot. Iwe, ika ra rongorong ena sokkun afanafan, iwe a wor rer ar ekiek sefan. Verse 10, era nge ranin ewe Samon epwe war usun emon chon sona. Non ewe ran nang epwe morono ren pungun chopunap, o minen nang repwe karono o tano. Nge fonufan me meinisin minne a nom non resap chiwen nom. Praise the Lord. Verse 11, era pokiten ekkei mettoch meinisin repwe tano non ei napanap. Do you see that? Era pokiten ekkei mettoch meinisin repwe tano non ei napanap. Nang epwe morono ren pungun chopunap, o minen nang repwe karono o tano. Fonufan meinisin minne a nom non resap chiwen nom. Iwe, verse 11, era pokiten ekkei mettoch meinisin repwe tano non ei napanap, met sokkun aramas oupwe usuni? Do you see that? There's a question. Era pokiten fonufan epwe tano non na sokkun napanap, e morono nang, pungun chopunap, minen nang repwe karono, repwe tano, era pokiten ekkei mettoch repwe tano non ei sokkun napanap. Ena kapas eis non verse 11, era met sokkun aramas oupwe usuni? Iwe answerun a pwan pwisin nom non na verse. Era oupwe manaueni ei manau mi pin mi nom fan nemenien Kot. Do you see that? Chommong aramas ikenai rese aucheani ei manauen pin, pwe ra ekieki nge ar chok etto fiti fan iwe a naf. No, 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 no. Era sipwe manaueni ei manau mi pin. Om etto fiti fan eu, pwan ei fansoun om kopwe etto rongorong kapasen God pwe kopwe encourage, iwe ka pwan sapasaporo ne manaueni manauen pung God mi fang ngenikich non an kapas. Iwe kapas eis iwe, en me ngang, kich mi tongeni ach sipwe 100 percent pin? The answer is no. Another question, en mi tongeni om kopwe pin won pwisin winikapwom? The answer is no. Ina pun Kraist ewe, Kraist ewe mi holy, i ewe mi 100 percent pin. Paipen a aiti ngenikich nge an ewe a eti fonufan, iwe esap fan ew an epwe fori tipis, nge a fen mano usun emon chon tipis. Iwe nupwen a nom won ewe irapenges, tipisin aramas meinisin a tota won. Iwe nupwen a mano o manau sefan, nupwen kich sia rongorong ena porausen manau, iwe sia nuku, tipisich meinisin. Ika sia nuku nge mano fan asengesich, iwe tipisich meinisin a fiti i ne mano. Nge manauan ewe mi manau won ei fonufan mi wesewesen holy, pin, righteous, ese wor tikipwun tipis non, a tongeni transfer ita wom, a pwan tongeni transfer ita woi. Why? Because we believe that he died on the cross for our sins. So you see, because you and I cannot be 100 percent holy, Kraist a mano fan asengesich pwe sipwe tongeni look like emon aramas mi holy, because Kraist a tou kich ren chan ewe mi manaman. Kraist a manauan ewe mi pin a fan woch, nge manauach ewe mi tipis a tota won ne fiti won ewe irapenges, a mano won ewe irapenges. So manauach ewe mi unholy a fiti Kraist ne mano, nge manauan Kraist ewe mi holy a tota woch pokiten sia nuku nge mano fan asengesich, sia fiti ne mano non ach sia tonong non konik papatais, sia pwan fiti ne manau sefan nupwen sia touta seni ena konik, a representini ei manau mi fo Kraist a fang ngenikich. Ngunun ewe Holy Spirit a nonnom rech, iwe a akemwenikich iteitan ran, non ach tungorei nge epwe emwenikich iteitan ran. So you see, niwiniti ekkewe kapas eis, kich mi tongeni ach sipwe 100 percent holy pwisin won winikapach? No, but we can be look like people who are holy because manauen Kraist ewe mi holy a tota woch, nge manauach ewe mi tipis a fiti Kraist ne mano pwe sia nuku nge mano fan asengesich. Praise the Lord. That's the good news of the gospel. Now, here's another question. Third question, eh? Okay, so because Christ a wisen pin fan itach, does that mean you and I sisap pwan chiwen manaueni manauen pin? Does that mean nge kich sisap pwan chiwen achocho ngeni ach sipwe manaueni manauen pin pwe Kraist a fen manaueni manauen pin fan itach? Answer, no. No. Esap wewen nge pokiten Kraist a wisen manaueni manauen pin fan asengesich, iwe sipwene amatat, sisap chiwen pwan manaueni ena manauen pin. No, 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 no. That is wrong thinking. That is wrong gospel. The true gospel is this. You believe nge Kraist a mano fan asengesom. You believe nge Kraist ewe mi 100 percent holy. And you believe that without Christ you cannot be holy, you cannot be forgiven. And because you believe that he died and rose again, iwe manauach ena mi tipis a fiti Kraist ne mano. Iwe manauan ewe mi pin a transfer ita woch, because we believe in what he did for us on the cross. So, niwiniti ekkewe kapas eis, can you and I be 100 percent pin, holy? No. Iwe ifa usun, iwe sia tongeni ach sipwe nikinikin pin pokiten ewe mi holy one, Kraist, sia nuku non i. So, how can you and I, pokiten sia sinei nge Kraist a wisen manaueni manauen pin fan itach, iwe met, sisap pwan chiwen achocho ngeni ach sipwe manaueni manauen pin? Ewer, sipwe chok pwan achocho ngeni. Sipwe chok pwan achocho ngeni ach sipwe manaueni ei manauen pin, pwe Kraist a ach Samon, ach Chon Amanau, Ngunun ewe a nonnom rech, iwe a emwenikich ach sipwe tufichin manaueni ei manauen pin tapweno mwirin ach Samon Jesus Christ. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Okay, I just want to repeat that because it's very important and I don't want you to miss it and I don't want you to hear me wrong. Kraist, i ewe wisen, he's the Holy One. I ewe a pin 100 percent. Iwe i a mano fan asengesich. Okay? Iwe nupwen kich sia nuku nge a mano fan asengesich, iwe manauan Kraist ne mi 100 percent pin a tongeni tota woch, pokiten kich sia nuku nge i a mano fan asengesich. Nge manauach ei mi tikipun unholy, a fiti Christ ne mano won ewe irapenges. So the question is, because he is holy, iwe met, sisap chiwen pwan achocho ngeni ach sipwe holy, ina Christ a fen wisen holy fan itach. Ewer, sipwe chok pwan achocho ngeni ach sipwe live a life that is holy. In fact, om achocho ngeni om kopwe manaueni ei manauen pin, a pwarata nge ewe Holy Spirit mi nonnom reom a emwenuk om kopwe achocho ngeni om kopwe manaueni manauen pin iteiten fansoun meinisin. Can you fail from time to time? Yes, because you're still in the flesh. You're still manau non ei fonufan. You can fail from time to time, but because the Holy Spirit lives in you, because you're a new creation in Christ Jesus, kese chiwen kinamwe, ka pwan uta repent, tungorei Kot epwe emwenuk, epwe omusano om tipis, ka pwarata om tipis, chan Jises a omusano om tipis, iwe kopwe pwan continue to live the life that Christ called you to live, which is to live a righteous life, ika a holy life. Only possible through Christ Jesus. Amen. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Okay. So, sipwe achocho ngeni ach sipwe manaueni manau mi pin. Ika pwe epwe wor itenapen ach chiechi fengen ikenai, iwe epwe ien. Epwe ien. Non ach nonnom ne witiwiti niwinton ach Samon Jises, sipwe chon manaueni ei manau mi pin. Amen. Non ach witiwiti the return of our Lord and Savior Jesus, sipwe eu inisin Kraist, sipwe eu church mi manaueni eu manau mi pin. Pun Kot a korikich pwe sipwe manaueni eu manau mi pin usun i a pin. Praise the Lord. Okay, mwareiti Kot. Verse 12. 2 Petrus chapter 3, verse 12. Sia nom won verse 12. Era, nupwen oua witiwiti ewe ranin Kot, oua achocho ngeni tori epwe mwitirito. Iei ewe ran nupwen ekkewe nang repwe karono o tano, o minen nang repwe tenino ren pwichikar. Just imagine that. Iei fansoun fonufan epwe ne tano. Nge era, nge usun an Kot pwon sia witiwiti eu nang mi fo me eu fonufan mi fo, ia pung epwe chochono ie. So, mettoch meinisin repwe karono, iwe Kot a fori ei minafo nang, ei minafo fonufan. Iwe ikei, ena minafo nang me ena minafo fonufan, era ena minafo nang me ena minafo fonufan, pung epwe ne chochono ie. Pung epwe ne fokkun chochono ie, righteousness. An Kot pung epwe ne watteno, esap chiwen wor mettoch mi ngau. Ikana ie, non na minafo nang me na minafo fonufan. Iwe ina popun a korikich pwe sipwe manaueni ei manau mi pung, ei manau mi holy iei, pwe nupwen sipwe tonong non na minafo fonufan me na minafo nang, sia fen fofori met sia fofori iei. En mi kachini, era sipwe manaueni manauen pin iei, manauen pung iei, pwe nupwen sipwe tonong non na minafo nang me minafo fonufan Kot epwe fang ngenikich, manauen pung ina met sipwe ne chok manaueni. Do you see that? So it's good to practice manauen pung now. It's good to practice manauen pin now, because nupwen sipwe tonong non na minafo nang me minafo fonufan Kot epwe fang ngenikich, manauen pung, manauen pin is what we are going to do feinfeino chok. Feinfeino chok. Amen? Praise the Lord. Mwareiti Kot. Ina pwata mi auchea ach sipwe ne poputa ne practice seni met sipwe ne fofori non nang tori feinfeino chok. Worship the Lord, that's something we're going to do. So if you're a person who en mi oput worship, en mi chipwang atun worship, en mi temenu atun worship, be careful, because you're practicing what we're gonna do when we go to heaven, when we're with God. Non na minafo nang me minafo fonufan, worship, manauen pung me manauen pin, ikkena ekkana mettoch sipwe ne sopweno ne fori non na minafo nang me minafo fonufan Kot epwe fang ngeni chon nuku non noun we anaemon Jesus Christ. So it's good to practice those things now, pwe nupwen kopwe tonong non na minafo nang me minafo fonufan, ikkena ekkana sokkun manau sipwe sopweno ne fori. Amen? Praise the Lord. Mwareiti Kot. Okay, verse 14. Verse 14, era, iei minne, ami chiechiei mi achengicheng, pokiten oua witiwiti ei ran. There it is again. Non ach witiwiti ei ran, ranin ach Samon Jises Kraist epwe niwin sefan, epwe angei meinisin chon tupwen, epwe angei meinisin chon nuku non met i a fori won ewe irapenges fan asengesich meinisin. Non ach witiwiti ei fansoun, era, oupwe fokkun achocho ngeni pwe oupwe nimoch. Oh, there it is again. Sipwe pin, sipwe pung, sipwe nimoch. Oupwe fokkun achocho ngeni pwe oupwe nimoch, pwe esap wor ami mwan mwen mesen Kot, nge oupwe pwan nom non kinamwe. Praise the Lord. Mwareiti Kot. Iwe era non ach witiwiti ei ran, ei fansoun ach Samon Jises Kraist epwe niwin sefanito, era sipwe achocho. Ena kapas achocho, circle-ni non noum na Paipen. Met wewen achocho? Non fosun Merika era strive. Sipwe strive to be. Achocho ngeni pwe oupwe nimoch, pwe esap wor ami mwan mwen mesen Kot, nge oupwe pwan nom non kinamwe. So you see, nupwen sia nonnom, sia witiwiti niwinton ach Samon Jises, sipwe chon achocho ngeni ach sipwe nimoch, pwe esap wor ach mwan me mwen mesen Kot, nge era sipwe pwan nom non kinamwe. Sipwe nom non kinamwe nefinach, pwisin, aramas, sipwe chon tongei fengen nefinach, etiwa fengen nikich, omusomus fengen nefinach ika mi wor ach tipis ngeni nefinach pwisin. Esap wor omuchora tipisin emon, nge sipwe mwitir ngeni omusomus, mwitir ngeni tong, mwitir ngeni ausening, mang ngeni song, epwe wor kinamwe nefinach, nge naponon epwe wor ach kinamwe ngeni Kot. Nge a chok tongeni wor ach kinamwe ngeni Kot, sia tongeni chok pung mwen mesen Kot ren ach nuku non met ewe Kraist a fori fan itach me won ewe irapenges. Praise the Lord. Ka tongeni om kopwe nimenimoch seni om tipis meinisin, iwe ka kuna pung mwen mesen Kot pokiten Kraist, chan ewe mi pupuno. Nupwen en kopwe nuku non met ena, iwe a wor om kinamwe ngeni Kot, ka pung mwen mesen Kot pokiten ka nuku non met ewe a fori non noun ewe anaemon, iwe ka pwan wor om kinamwe ngeni pwisin chon orum, pun en mi apwonueta an Kot kapas pwe epwe wor om kinamwe ngeni everybody. Non om omusano ar tipis, tong fengen nefinach, etiwa fengen nikich, me echeni fengen nikich nefinach, chon tapweno mwirin ach Samon Jises. Nge non ach pwan pwisin fori ena angangen tong fengen nefinach, chon nukun ra tongeni pwan nennenong non, iwe ra esinna usun ach tong fengen, iwe ra pwan mochen repwe part of, repwe ua met ena. Pwata ina sokkun? Oh, pwe am chon nuku non ach Samon Jises Kraist. Oh, I want that kind of love too. How can I experience that kind of love too? Iwe sia tongeni share the gospel to them. Oh, for God so loved the world that he gave his only begotten Son. Ka poputa ne preach the gospel to them, iwe ra tongeni pwan weweiti ena sokkun tong, ra pwan nuku ena sokkun tong non Christ Jesus, ra pwan tonong non ei faminien Kot, ren ar ra rongorong me etiwa ei kapas allimen ach Samon Jises Kraist. Amen. Praise the Lord. Mwareiti Kot. So, non ach witiwiti niwinton ach Samon Jises, sipwe chon manaueni ei manau mi pin. This message is not popular. This kind of message is not popular in the church today. Pwe aramas rese mochen repwe ausening ngeni ar repwe manaueni ei manau mi pin, pwe re mochen repwe chok fori netiper, netiper mi fleshly, me Paipen era nge chon fori mochenin futuker ika netiper, ewe inis, nesoponon mano. Nge chon fori mochenin netipen ewe ngun, ngunun ewe Kot, iwe ir chon receive-ini manau, manau esemuch. Amen. Ina popun mwareiti Kot, kich chon fin me ren Kot, kich chon nuku Kraist Jises, sipwe chon manaueni ei manau mi pin non Kraist Jises ach Samon. Amen. Mwareiti Kot. Ai nuku epwe wonu ekkei mettoch sipwe chiechi fengen won ikenai, non ekkei fansoun. Nge for now, I'm just gonna give you one. Iwe iei sipwe manaueni ei manau mi pin. Iwe ne asor repen non, ika Kot epwe pwan fang ngeni kich chon ai pochokun, sipwe continue-ni ei puken Piter, nge sipwe tonong non nampa 2, nampa 3, nampa 4, nge ikenai wo nampa 1 chok. Souneng non ach witiwiti niwinton ach Samon Jises, sipwe chon manaueni ei manau mi pin.